Shvngbe gaq svng pà mvrà shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng maq dèni nø Saint Athanasius lvpat mvshv́l taqkèní dvshvnglv́m íe. Shvngø̀mré kv́mnøt tvrà svng roqgar we Saint Athanasius nø AD 293 nøng Egypt móng Alexandria myuq taq shøq yà ngà we tiq pè íe. Gvray mòngkà dvrá rì mvme cv̄nshì bǿì mèpvng Alexandria myuq shvrado taq sasvna nvng cing we bv̀nlì angkàngku dvzaqshì nø AD 328 nøng shvrado pè shvrà yv́ngø zv̀n dvtut shvrado vyá kv̄mshì nø wáshì yà ngì. Shvngø̀mré nvng kv́mnøt tvrà svng vtù we Alexandria pùnggìrì nvng Arius mvdòrì svng gø vgám yà ngà. AD 325 nǿng taq nø Nicea gòngsi kèní humù cám yám wa daq tǿò we mvdò kèní Yesu nvng vpè Gvrayò jól dvgùng nø dvchá íe wa nø dvka ngò weí bv̀nchvt bung yà ngì. Inìgø bv̀nchvt yalùng nø mvdv́ng yà ngò. Arius mvdòrìí nø Igrik koqkv́m kó vdùng taq vmíng vkv́ng lú nò rì í we mvdv̀m shvngø̀mré svng tù we dang taq gø bø̀ngte we zèwàrì taqkèní gø dvgùng shvyǿm we bv̀nlì rì wà yà ngà. AD 355 nǿng taq nø wemvdò shv̀ngkà kayv́ng mayv́ng shvngá mì Marius wa daq svng vgá mò we shvrado rì nvng shvrabíng koqkv́m pè Liberiu vbá dø tiqshvrà yv́ng v́l dvzá rò nø gà lò we gø vhǿm yà ngà. Shvrado Saint Athanasius nø pungwà baq høqshaq 17 nǿng døp móngdan vtv́nglap svng v́l dvzá rò nø mvrà zi we gø vhǿm yà ngà. Shvtlv́m vjø̄ nò yv́ng kèní gø lutshì lúnlv́m rvt dvrá shvdikshì nø v̄l we dòraq rì wàl taq vní baq høq dvgøqshì yà ngì. AD 363 nǿng taq nø Saint Athanasius nø Saint Antonio lvpat lèga buk nvng dvgá lèga buk rì gø mvme vrūò nø rvtø̀ svng vjú v̄l dø lv́ng lún yà ngà. AD 373 nǿng taq nø Gvray vdùng taq mvv̀r yà ngì. Mèpvng angò vnàng lùng svng Venice myuq svng vcéò nø kv́m yà ngà. Saint Athanasius nø shvngø̀mré svng roqgar pè wa mvcat shvdøng yà ngà we mvdv̀m ang dvzaqshì rvt shvngø̀mré kv́mnøt tvrà svng shvnip shvnāllv́m yv́ng kèní chutchv́ng lún yà ngà we shànshér vsvng tiq pè gø íe. Shvngbe gaq svng oqà.